Shinaka, kaypimi charishpa kanajupanchik ñukanchik mashi Mercedes Panamá, payka imashinami kay jampi wasi Otavalo kitipi yanapashpa katin, partera mama kan nachu. Shinami paykunata ña chaskishpa kanajunchik, kaypika rimarishpa katishpa kanajunkapak. Mashi Michita, alli shamushka kapay, alli chishiguta charipay, mama. Yupaychapani mashi Carmelita, alli chishiguta charipay. Shinallata kikin, va, kaypi trabajo ukukunapi, gulpipipash Yayitu Dios bendiciashpa, cada personapi kashka kapachun. Dios sulpagui kikin kaypi ñukanchikta chaskishkamanta punkuta paskashpa, y shinallata kaypi ñukanchikta ñawpaman apak tayta José Farinango, alli punllaguta charipachun paypash, shinallata ñukanchik jampi wasita tukuylla tantanajushpa, ukupi jampigukunawan ñawpaman apaktapash, alli chishiguta charipay nishpa saludashpa kachapani. Y shinallata kunan kaypi shamupashkani, ñukanchikpa temami kapan sobre ñukanchik uchilla wawagu chayra wacharishkaguta imashata cuidana, chaykunamanta nachu, porque wakingukunaka hospitalpi unkun, wakingukunaka wasipillata unkun, wakinpika mushugukuna chayra wawaguta apamushpaka siempre cuidayta na atinapanchik nachu, wakin familiagukunapika ashaguta llakillapash kawsaripanka nachu, na tukuylla igual kawsapanchik. Chay partigumantami ñukamantaka mañayta rurankashpa, y shinallata na pipapash resentirichun, ni pipapash llakiyarichun na kan, sino ashtawankari paykuna chayralla wawaguta wachashka, primera vez wachashka mamagukunapaka ashtawankari yachajunkapak nachu imashata cuidana kanchik wawagukunata nishpa nachu. Hospitalgupi unkukpika ñukanchik kay pupu partigumanta parlagripani nachu, porque uchilla wawagukuna yapata wakakpika, wakin mamakunaka nin wiksaguta nanachishpa wakanyarin nin, llullu llullugutaka na atinan imasha rurayta, porque mamakuna del todo preocuparin. Ari, ciertomi kan, wiksaguta nanachin, pero na atinanchikchu ima partetata nanachin wawa nachu. Wawapaka chayra nacirishka wawagukunapaka pupugupimi nanayta karapan, imashpa, porque pupu ankuguka nara fitirin, como hospitalgupika chay shuk aparatogu pinzaguwan japishpa kachan. Chayka pinzaguwan japishpa kachashpaka, pupu ankuguka ashaguta medio shina timbularishpa cuentagu kidanlla wakinpika. Claro que bajo kan, bajo alliguta, alliguta, gulpiguta arreglashpa kachan, pero wakintaka nin wasigupi rikupankichik, pupugutaka cuidapankichik nishpapash ninlla nachu. Allimi kan tukuyllagukunallata indicashpa kachan, pero wakinpika ñukanchik como mamapash, mushuk kashpapash, o ña shuk ishkay partoguiman charishpapash, kunkarinchik temporadagupi tarimushpaka, wakinpika karulla watagukunapi tarin, chayka manllashpa ima wakinka pupuguta imanka na rikuy avanzapan. Entonces, chaymantami ñukagumantaka nipani, ñukanchik wasipi unkushka wasi partera mamakunawan o wacha mamakunawanllata wasipi unkushka wawakunaka kutin shuk layaguta pupugutaka fitinchik. Miditaka midishpa fitishpapash ñukanchikka puchaguwanlla watashpa, shinallata kunu yakukunawan imapish jampi yakukunawan shina templadota rurashpa, desinfectashpa sakinchik nachu. Igual hospital ukupipash desinfectan, tukuyguta rurashpa kachan, sino que chay pupugu fitirinapimari ninanta cuidana kan. Wawagukunataka wakinpika pañalta churashpaka pupuguta kashna ukuman llapishpa churakpika, pupuguka ukuman llapirishpaka paygukunataka uku puzun ukuguman ñukanchikpaka chay pupu ankumari kan ñukanchikpa tukuy, tukuy ñukanchik estomagomanta llukshik chay pupuguka manllanay ninan, ninan chunchullitaka payka charidrumari kan. Chayka chay chunchullipimari kashna ukuman washushpaka paykunataka lichiguta chuchukpika na sakin gulpi urayman, o sea, gulpi ñukanchik paypa llullugupa cuerpoguman lichigu funcionarishpa imasha nishpaka puzunguman yaykuchun. Chayka wawaguka wiksaguta punkichishpa, wiksaguta imasha na ushashpaka, ushashka wakan. Kutin mana atinashpaka wawa wakajunmi, wakan, imatapachari wakan nishpa ninanta llakiyaripan. Chayka wawagukunaka na chuchuy ushan, de repenteka yapata chuchushpapish wiksa pupu ankuguka mana alliguta chakishka kashpapash, chakishkagu kashpapash ninan tisu, tisu, tisu tukun ushashkata. Chaygutami ninanta cuidachun mañayta rurapani, porque shuk casogukunapi rikupashkani nachu, wawagukuna pupugu nara fitirikllapita wakinka haykata alzan, chayka maltapi rurayta ushapankalla, porque pupuka manllanay peligroso kapan ñukanchik kay ombligo partigupika. Chaymantami ñuka nini, cada mamagukunata cuidana kapankichik pupuguta rikushpa, paygukunaka pupuguta nanachishpami gulpi wiksagumanka como cólicosta kupan. Chaytami cuidachun munapani ninanta, porque pupuguka manllanay sagrado kashkamanta pupu ankugu fitirinkakama. Pupu ankugu fitirishka jipaka, ña fitirishpa ladoguman churakpi, chay pupu ankugutapish na yanka maypipash shitanallachu kapan, sino pupu ankuguta ashtawankari ñukanchikpa wawapa pupugutaka fitirishkaguta japishpaka tullpa rumi ukugupima, o na kashpaka chay punku llukshiriagupi maski allpagu ima tiyanka o maceterokuna ima tiyanka, shinagupi pambana kapan. Ama ñukanchik punda mamakuna nishkapi shinallaka ama ñukanchik wawakunaka manllarisiki, manllarisiki nin. Imamandapish manllarijunlla nin. Imamandapish wawaka manllarijunlla nin. Chayka ñukanchikllatami dañota ruranchik, porque pupugu fitirikllapipash mayta munashka shitanchik, basurakunapi kachanchik, mana pambanchik. Imami kan chay pupu anguguka? Ñukanchik wawakunapa aychagumari kan yari, ñukanchikpa cuerpo aychagu. Chaymanta wawa mamagutapash ungushkataka maymanta apapaychi pachatapash nipani, wasiman apashpa wasigupi pambana kan. Wakinka nin, ñukanchikka imapata chayrukutaka apashun, chayrukunataka nana. Hipamanmi ñukanchikpaka ninan llakiman shamun, porque wawakunata pupuguta cuidanapash, chaypi alimentota kachana, porque chaymanta ñuka personamantaka ima hampiguta churashpapash siempre hakuchini pupugupi. Pupugutami gulpi ñukanchikpa hampigukunaka penetrarijun gulpi ñukanchik cuerpo enteroman, porque chay pupuguka angugu hawallagu kaymanta. Chayka mamagukuna maypika uyashpaka wawagutaka cuidapaychik pupugupi, ninanta cuidapaychik wakajukpi, yapata wakajukpika pupuguta rikushpa ashalaguta antiskari shuk anchana, mashti shuk finduguayman kashpa, algodonguayman kashpa, shinagu yakuguta, ñakcha sisa yakuguta kunuchina, o na kashpaka hierba mora yakuguta kunuchishpa, chayguwan limpiachina, ama pupuguta nanachipachun ukuman, wiksa ukuguman. Chayguta mandapani tukuylla wawaguta munduguman apamushka mamakunapa, ashtawanka wawaguta cuidapaychik, na atinanchikchu imamanta wakakta. Pupuguta chiripi sakikpika, ña wawapa pupuman chiri yaykushpaka, punda mamakunaka cercashka ninkari. Chay nanaywanmi ña paykunaka nacerimun, o sea, ña wiñarishpa rin pupu yapa chiri yaykushpa. Y mulliragupipash chiri yaykun, ñukanchik mullijagupi. Chayka ña sinkagukuna jana, jana tukun, ña na respirashpa chuchuytapish na ushan, wakayta ninanta wakan, ninanta wakashpaka pupuguta fuerzashpa, fuerzashpa kakpika, pupuguka wichaymanpash pujarimushpaka yanka hawaman llukshimunllami pupuguka. Chaykunatami mandayta rurapani, cuidapaychi pacha maypi mamakuna, taytakuna, ma tiyukuna, ma tiyakuna, chayralla unkushka wawakuna kashpaka, cuidapaychi nishpa mañayta rurapani, nachu, ñukagumanta. Chaygutami ñukagupaka ninkapa munapashkani, nachu, mama. Sumak pacha, mashigukuna, uyanajupankichik nachu, llaktagukunapi, wakin kaypika na wawata unkushka kashpalla, kayta yachana kan, ashtawankarin tukuypa yachana kan, maypipash ima ña purijushkapi, maypi imapi ayllupa, riksipa, piwan kumbawan tuparishpapash, ña kaypika, wakinpika shina llakikunawan kakta ña uyashpaka, pupuguta ña rikurkankichu nishpa ninaka, kayta na aliguta pacha uyaparkani, kay pupumanta wakajunka nishpa ninki, nachu, chay chakishka, yapa chakishka kashpachu shina nanachijunka, o na kashpaka chayta ashtawan llapishpa ña kutin watashkayman kakpi ukuman tuksishpa cuenta kankaka chakishkaka, chaychu nanachijunka, chaykunatachu rikuna nijuparkanki? Ari, chay ukunatami rikuna nijuparkani. Imashpa nijupani chayta? Pupu anguguka ñukanchik wawa mama cuentallata kapan. Porque mamataka, wawa mamata alzashpa watanajunchik, wawataka puputa. Chayka mamatapash wawa mamaguta, nachu, atsian, wawaka, nachu, shina estornudan. Chayka shina estornudashpa kakpika, ña mamaka wiksata nanachina kakpi wawaka ninanta atsian. Chayka pay randi ninanta atsiashpaka, imatami nanachin? Ruku gentepi kashpaka pupuguta nanachin, porque ñukanchik ashta fuerzanchik, entonces fuerzashpa atsianchik, estornudanchik, chayka wawapa pupuka punkijun, punkijun. Igual mamapapash, mamapa wawa mamagu, ñukanchik kay madrigu nishpa rimanchik, chayguka nanachina kan, ukuman suchunlla maskashpa, maskashpa purishpa. Entonces chaymi chaygutaka utia watashka kakpipash, yapa chakishka kakpipash pichachina nini, yakuguwan, yakuguta kunuchishpa limpiachina kan, ama nanachichun, porque ukuman llapishka kashpa paygutaka ukuman nanachinga, tuksishpa, tuksishpa, picashpa nanachinga. Kutin juiciopi ña parlajushpachu willanka, porque inocentegu kan. O muchas de las veces ñukanchikpaka chiri yaykun pupugupipash, hawa ñukanchik mullijagupipish, frentigupi, coronagupi chiri yaykushpaka runku runkuman tigrin. Ña kutin pupugupi chiri yaykushpaka gulpi wiksaguta, cólicota kun paygukunata, llullu wawagukunata. Kay pupugu fitiringapaka mashna punllagutata parapan ña? Ña Ñukagupika wasigupi unkushkaguka máximo 3 diagutalla paran. 3 día, 4 día kapan ñuka makigumantaka. 3 punllawanka ña fitirin wasipi unkushkaguta. Hospitalpi unkushkagukunata rikupani, paykuna semanaguta paran, nada más. Chaymanta ña fitirinchik. Ña 5 diagupika ña illan, 8 diapaka ña pupugu fitirishka kan. Chayka ña cuidana kanchik ñukanchik ninanta. Chayka algodonguwan imashina bolaguta rurashpa watana kan maymanta pupiruguwan. Punta ñukanchik mamitagukunakari tira finduguta kuchushpa, chay finduguwan kashna pupuguta watana kana karian. Paykunaka yachanalla kana, kayta shinchi watashun, kankunaka fuerzanami kankichik, fuerzashpa trabajana, yamdakunata aparinami kankichik nishpa, jari wawatakari puputa shinchi watanpacha kana kari. Ajustan karian shina, chumbiguwan shina ajustashpa watashpa fuerzata charichun nina kana kari. Kutin ñukanchik mamakunatapish madreta alli watashkaka llashakta aparita ushanash igual kan wawakunapa. Entonces chaymanta ama jipa punllakuna ñukanchikpa kay pupugumanta, a través de pupugu ñukanchikpa rukuyashpa kay próstata unkuykunaman, vías urinarias, infecciones de prostatakunata ama kuchunmi ña kunanmanta jari wawapi kakpi, warmi wawapi kakpipish cuidana kapanchik, porque ñukanchikka ña uchillagumantallata infeccionta chay wakinpika pupugupi mashtimi inkunashpa ima kidashka kakpikari, chayka ña ukuman kidashka kan, nanayka ña, nanaytaka ña payka japin. Chaymanta ninanta, ninanta cuidapaychik, pupugutaka ashta imapish cuenta cuidapaychik ninkapa kunanpika ashta chayguta mensajeguta sakijupani pay maypi uyakkunaman, mamakunaman, na ñuka estalla yachanitapish na nishpalla, pero chayta cuidashunchik, ñuka imagumanta nijushpapish ñuka ña yachapani chayguta nijuymanta, nachu? Kutin kaypi ashataka abuelitakuna shinajukta rikushkani, nachu? Pupugutaka ña fitishpa, watashpa sakin shuk finduguwan, nachu? Pupugutaka karian. Kutin hospitalpika, no sé, na shina pinzawan japin, pinzawan japin ari. Chaypika kutin ishkay dedoguta medijun karianka, abuela. Shinashpa chaygupika na cuchillomi kuchun, chay mashtimi chay sukusta afilashpa ña tiyajun karian, chaywan ña kuchunkapa. Chayka chaywan kuchushpaka findu, uchilla finduguwan shina maytuchishpa, chay pupu, chay puntagutaka watashpa sakin karianka. Chayka ima watashkagu, chay watashkagundi llukshin karianka ña pupugu fitirishpaka. Chayka ima chaypi chakijunlla, na chakijunlla karian, imashna karianlla, pero findugundi ña watashka tiyajun karian. Kutin ña pupugu fitirikpika, ña chay, imashina nisha, tuturata rupachin karian. Tuturata rupachishpa, chay uchufaguta churashpa watajun karianka ña kutin ama ismuchun nishpachu, ama vichay punkimuchun nishpachu, no sé, imapata shinan chaykunata? Chayta ñukapi kunanpi rikuypika chay polvoguta rurashpaka puntakunaka ama, o sea, ama ukuman inkunashpa, ukuman ama ismushpa katichun, porque pupuguka wakin wawaguta kunankamanllata nijupani, o sea, wakin mamagukunaka limpianaguta wakinpika manchan pupugu tukyamunka, pupugu vichayman llukshinka ima nishpa manchan, manchayta charin, chayka kutin chaygupika na takachin como doctorakuna nin, ama yapa takarinkichichu pupugupika, ama takaritallata ama takarinkichichu nishpa ima mandakpika manchan paykuna takarinkapa. Entonces chayka kutin ukuman como aycha frescogu kan, chayka ukuman ismuyta ushanlla, ukuman inkunashpa. Chayka ñukanchik punda mamitakunaka viru bagazogukunawanma kuchunlla kadu karka, nachu? Chayka shina kuchushpaka, estiragukunata rupachishpa, chaykunataka churashpa, watanlla kashkanchikka, na imapish maluchu kana kari, kunanpimi del todo, del todo chaykunataka na churanachu nishpa nin. Uchufakari ninan, ninan hampi ñukanchikpaka kan shinaka, igual que ñukagumantaka, bueno, kay covidkunapikari uchufakamami chapushpa, covid unkuykunataka hampiparkani, nachu? Uchufa yakuka, lejía yaku, imapa kan, ñukanchik wiksata ama chay cólico secokunata kuchun, chay cólicokunata pundakuna nachu riman karian, chay kuykakunaka nachu ninan shinchi kuykakuna tiyana kashka nishpa, chaykunata ama nanaykunata hapichun, shinallata wakinpi chiri unayman mikukpika wiksa hundan nishpa, chaykunapi ama chayachun nishpa, mutigukunapi kashpa, imata kashpapish, uchufawanpacha yanushka apigukunataka mikun kashkanchik, nachu? Chayka ñukaka kunanpika siemprepacha uchufataka rurapanipacha yakuguta upyankapa, imapa kan chay ñukanchikpa gulpi estomagota mayllankapa. Churapanimi chaygutaka, chayta churani. Chaymantaka, chay charikuta ñukanchik punda wawakunaka, shinchilla wawakuna karian yari, kunanpika na ushanchika imaguta kaytapash shinchi kan. Chaymanta ñukagumantaka nini, ñukanchikka pupuguta ninanta cuidana kanchik hasta rukukama, porque pupugupi shina shikshichishpa pukllashpapish na valin, nerviosta kun pupu. Nerviota kun pupugupi. Kuyanchik nishpaka pupugupi. Ari, pupuguta shikshichinchik, na shinana kan. Chaytaka na shinana. Na chayguta na shinana kan, porque nerviosta kun. Hasta chaki tablakamami nervios chayan, chayka shikshishpa. Entonces, chaypi nerviosta rikchachinchik. Chay kapan, nachu? Shina kapan. Entonces, chaykunata cuidarishpa kapachun rogayta rurapani ñukagumantaka, nachu? Sumak pacha mashigukuna, ari, shinami ña riksishpa katinajunchik, nachu? Imashinata wawagukunataka kamana kan, paygukunata ama llakigukunata charishpa kanajuchun, ashtawankarin imashina nipan, pupuguka ninanpacha rikunata charin. Shuk shinallata shuk investigacionta shinashkapi rikujurkani, nachu? Pupupimi tukuy, tukuy imapapish nanaypish concentrarin nin, jampipash tukuypimi chayta churana nin. Hasta que ñawi na rikushpa kajukpipash, chay pupugupimi aceite de, imashuti nirkami, de coco, chayta churana ima nishpa llukshirkaka. Chaykunaka, chaychari shina kan yari, puputa pacha ashtawan cuidana. Pupu pacha kan. Pupu, ñukanchipa pupu anguguka, ñukanchipa gulpi, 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 gulpi wiksamanta, chaykarinpish chay pupugu wichayman llukshimushpaka, chunllulkunapish talirinalla kan. Chaypimi ñukanchipa tapa principal kapan pupupi. Pupu, ari, chay ñukanchipaka. Ari, mashigukuna, shinami, nachu? Imashinata ña chaytaka rikushpa kanajunchik, chaymantaka ña imashina kay pupugukunataka cuidanapacha kanchik nishpa nin, nachu? Imashinata kay wakinpi wawakunata descuidanchik, pupugukunata ashtawankarin mana yapa mayllachinchik, nachu? Kutin nin karianka, chay uchufaguta churashkaka yana yanagu tukushkagu, tatayashkagu tiyajunkari, chaytaka ama aspinkichu, ama aspishpa mayllankichu nin karianka. Chayka mayllachishpa, armachinkapa imaka na aspichin karian. Chayka nachu kutin mapagu tiyajushpaka imapish chayta shinayta ushanka? Na shinanchu kashka, porque ñukapa shina, o sea, ñuka primer churigupika shina wiñachipashkani, porque ñuka mamitagu kawsan karka. Entonces, ñuka mamitaguka shina cuidaparka ñuka churiguta, nachu, primer churiguta. Chayka ñukaka nin kariani, ñuka wawagulla imashpash chay uchufata churashkaka ima pupu ukuman ismunka nini. Na, na imashanchu kari. Hasta el último killa paktaypi ñuka mamita ña armachishpaka ña paypa munaygu illashkata rikushkani. Yura yuragu shina aliguta ali tukushkaguta rikushkani pupuguta. Na imapish mal kana kashka. Chaymanta pupuguta sí ninanta, ninanta cuidapashunchik. Enfermedadtaka ñukanchikka shimita y ñukanchik makiwanllata, estreskunatapish ñukanchik pensamientomantallata, y enfermedadtaka ñukanchik pupugumanta kachapanchik. Y embarazada tiyagukuna lo mismo, cuidanapacha kan puputa, porque imashpa, wawaguta wiksagupi tiyarikpika pupuguka timpularishpa rishpa wichay alzarin, wayraka chaytami yaykuk. Tukuy enfermedad chayta yaykuk. Entonces, cuidaripashunchik chaygukunata. Wiksandi mamakuna. Ari, wiksanti mamakunapish pupuguta cuidarina kapan ninanta. Porque pupugu, ñukanchik pupuguwan, ñukanchik wawa mamaguwan, llullupa cordonguwanka tukuy conectarishka kan, mama y wawa conectarishka kapan ñukanchik pupu anguguwan, wawa mama anguguwan, wawa llullupa pupuguwan. Alimentotaka chayta yallichijun, chayta mikujun, chayta tukuyta kan. Entonces, ñukanchik cuidaripashunchik chay partemanta, ama wawakuna imapash ninan llakikunawan kachun, porque shuk casopi asha llakillata tarishka kaymanta kayguta parlapani, nachu? Entonces, chaygulla kapan. Sumak pacha mashigukuna, ari, shinami ña riksishpa kanajuparkanchik, ashtawankarin kay imashina llullu chayra wacharishka wawaguta, imashinata ñukanchik charina kan, kamana kan, rikuna kan, nachu? Ama llakikuna katishpa kajuchun nishpami riksichishpa karka, nachu, mashigukuna? Imamantata kutin pupuguman wakinpika mapayashka, chuyagu mapayashkagushna llukshishpa kak wawagukunata rikushkani. Chayka kutin wakinpaka kutin pupuguka allipacha sipurishpa, chakita chakishkagu, sirarishkagu cuenta sakirin. Chayka mana alli cuidarimantachu chayka shina llaki kanka? Ari, chayka na alli cuidaymanta y muchas de las veceska wawa pupugu nara fitirikllapita chayta nijuni. Manara wawa pupugu paypa munay urmankakama sakina kan. Na chutana kan pupuguta. Paypa munay chakirishpa juyalla, paypa munaygu ña urmashpaka, ña gulpigu tantanajushka kan. Chay urmagrijun asha rato ratogutaka ña alzarishkagu, chayguta rikuriana kan. Ama ukumanta, o sea, ingunashkagu kachun. Ingunashkata mana rikushpa sakishpami ña wawapa pupupika ña mashtimi chay aguadija yakuka llukshimujun, llukshimujun, y muchas de las veceska herniata kuyta karashka kan yapata wakachimanta. Yapa fuerzaymanta llullu wawagukuna wakashpa, ninanta wakashpaka fuerzarin, chayka pupu ladogupi ña hernia tiyarin, chayka wawagukunapaka yakuka llukshimujun, yakuka llukshimujun chay wiksagumanta. Chayka ña imata, chayka doctorkunapaman apan, ña doctorkuna ña imashagupish shinashpa operashpa ima ña paygutaka altukuchin, ña ukuman churan. Wakin doctorkunaka antibioticota churan, ña chashnashpaka altukuchinlla, ña chay altukun, pero ña charin enfermedadta ukuman. Chayka con el tiempo ña shuk mashna watapi kashpapish shinapika ña chay wawataka atento kana kan, porque chay wawaka enfermedadta charigrin. De alguna manera u otra, enfermedadtaka charigrinpacha chay wawa. Claro, tukuyllallatami unkuyta charinchik, nachu, nanaykunata charinchik, pero chay wawaka shuk millaylla nanaywan kagrijupan, nachu? Yupaychani mashi Mercedes, ari, kaypika riksishpa kanajurkanchik, ashtawankarin kaykuna jawa shinami riksishpa katipanchik, ña cada junkaykunapi nipanchik, nachu? Chillay punllapika jampikunamanta riksishpa katipanchik. Shinaka, mama Michita, pagui nigrinchik uyakkunata, rikunajukkunata. Ya. Shina kashpaka, Dios se lo pague, maypilla uyakkunata, tukuylla llaktakunapi uyakkunata saludashpa kachapani, kay Panikinra ayllukunatapish saludapani, shinallata ñuka ayllu Merced, Angla, chay atajukunaman saludashpa kachani, y shinallata kaypi maypi uyakkunaka, cuidapaychi wawagukunata y kikinpa saludgukunatapish cuidaripaychi, maypika lechegu ima chakikpipish kunulla mikunagukunata mikupaychi, armana kashpapish arrayangukunawan, pumamakigukunawan wawagutapish armachina kapan, shinchillagu kapachun, ama millay unkuykuna chayashka kapachun, nishpa chayguta sakipani, y shinallata ña kutin espacio tiyakpika ña kutin tigramujupasha shukta willaykunawan y alli chishiguta charipankichi tukuylla maypi uyakkuna. Dios le pague. Yupaychani mashimi.